Ebubekir Pamukçu. Ebubekir Pamukçu serrê 1946 de dewa Çermugê Budaren de amo dîna. Namê moa xo Hewa, namê pîyê xo Kemal o. Ebubekir des domonu ra jû yo. Mektevo virên, mektevo sifte dewa Çermugê Alos de wendo. Dima Erganî de kewto Dicle İlköğretmen Okulu. Dicle İlköğretmen Okulu 1964 de bas kerdo. 1964-1966 de Uşak, Karahalı de, dewa Karayakuplu de malimenî kerde. Serrê 1966 amnunî, hîrê asmî, Sivas Temeltepe de eskerîya xo kerde. 1966-1967 de Erzingan de mektevê talîmê eskerîya de malimenî kerde. 1967-1969 di serrî dewa Geyve, Sakarya, Şehran de malimenî kerde. Na serru de dewa Karamandere de, Estenbol, Şîle de malimenî kerde. Heto bîn ra mektevê amnunî wend, malimenîya zonê tirkî gurete. Na serru de tayê nusnu ra rîwal guret zerre, da mekeme. 1974 de hot serr û nîyem ceza hepîşî gurete. Dima kî di serr û nîyem surgun kerd. Ama a serre efê 1974 vecîya, hepis ra xeleşîya. Serra 1975 de tayînê xo vecîya Pulur Yatılı İlköğretim Okulu. Tayê waxt malimenîya tirkî kerde. Na dem de TÖS de, TÖB-DER de, dima kî TYS de aza vî. Na rîwal ra poloş dayma dima vî. Werte de guretêne zerre, îşkence kerdêne. Reyê hen ke îşkence kerd, di parşûyê Ebubekirî şikitî. Mekemeyê ke verda ra, na fay kî tayîn vet van. Yinu zona ke werte ra danê we. Malimenî ca verde. Êndî karê xo çinê vî. Birawunê cenîye poşt dê ci, berd Estemol. Üsküdar de çew de qiskek kîra kerd. Ero kar fetelîya. Roze rastê Ahmet Îsfanî ame. Beledîya de kar dî. Kütüphane de gurea. Pêt vî. Kütüphane kerd pak, xismete rê ard ver. Dima Muza Aşîyanî de bî mudir. Muza Aşîyanî di serrî de kerd pak, arde ver. Amnunê 1980 de birayê xo, malim nustox Nedîm Dağdeviren pîya, qesê xo kerd jû ke pêseroke vezê. Zonê na pêseroke tirkî, kirdasî, zazakî vo. Dima kî îngilizkî ser kerê. Yinu qerar guret ama reyna pêser nîyameyî. Eskerî îdare guret xo dest, mezal ci nêda. Üsküdar de jû dukanê kitab kirtasîye kerd ra. Ama ülkücü nêverda karê bikero. Cağaloğlu de jû neşirxane kerd ra. Pîya. Hukmatî ret nêverda. Cencê lewe de gureyêne, rîwalê na cencî ra rozê polêşî kotî neşirxane, guret berd. Xeylê waxt îşkence kerdvî. Wastêne ke ey elemanê orgutu kerê. Hama o mordemê fikirî vî, orgut morgut nêzonenê. Îşkence ra ke vecîya, birayê xo kot werte, mordem dî berd Şam. Uza ra kî berd Îsveç. Îsveç de zon zagonê xo ser gurea. Ey, zono moa xo Zazakî, zono de xoser zona. Hen lehça kirdasî nê, hama mordemino dormî wastêne ke zonê moa xo qesey mekero, zûvî zono zagonî rê xismete bikero. Ebubekir Pamukçu roştbero de rast o. Raa xelete ser nêşî. Îsveç de ju kitabê domonu vet. Hukmatê Îsveçî telîf da ci. Ey eve yê peru pêsoreke Ayre vete. Na pêsoreke 14 morde vecîye. Dima kî Pîya vete. Pîya kî 14 morde vecîye. Bî nêwes. Hekîmo muayene kerd, vake, rind ke qaytê ci vê, di serrî weşîya xo rameno. Hama Ebubekir nêvinet, gureyê xo qefelna. Serra 1991, asma Temuze de şî haqîya xo. Weşîya xo de hen wastbî, dewa Budaranî de, lewê mezela kalikê xo Zilfê Kemalî de da we. Nika hardê pî û kalikê xo de oroşîno ra. Rametîya Haqî şêro ci. Cayê xo roşt bo. Mordemo de pîl ke şî haqîya xo, kometa xo rê fikirê xo, karê xo mîyeres verdano. Roştberê Zazawu ke ameyê ra xo, zon û zagonê xo ser gureayî, ma nêvînenê, dest pawo girê danê. Hekata Ebubekirî kî henî ya. Ey zonenê ke bardo giran kerdo poşt, teynîya vî. Hetê jû ra destê dewlete ser ro vî, nêverdenê ke Zazayî çimunê xo wekerê. Mezmur mend ra ma tever. Na kar kî eve poştîya jû orgutî ame ver. Orgutî wast ke jê yunu vo, qesê yunu vazo, nêbî, bese nêkerd. Ey va ke zono moa mi, yunu va ke nîye. Peynîye de ci rê xiravînîye kerde. Veyve de dorme guret da piro. Çek dayî domonu ke panê bikisê. Îstasyonu de wast ke ton dê, verê treno erzê. Dubarayî nêmorînê ke. Ebubekir Pamukçu raye ra ver nêçarna. Ewro ke zon û zagonê xo ser ro tikeme, ewro ke yeme tîyare, zon û zagonê xo ser qesey keme, xismeta virênunê ma esta. Bizonîme ke virênê virêno Ebubekir Pamukçu yo. Ma eve roştîya yunu raa xo vîneme. Mileto ke roştberê xo nas nêkeno, hona milet nîyo.